One, two. Wow. Oh. Hey, alun kyang, hey. Chabas lang. Akadamang chabas lang. Appreciate chakcho. Jusa lang balance lukok chong pa pedu. Tekta. Thanu kipa, thanu laksa kipa. Hey, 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 hey. Thanu shi anu nu tsudo ake lam lam. Hey. Hey. Yeah.